my rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo edisyon Seselwa Annou Koze. Ozordi nou envite i Madanm Bernadette Cadeau. Bernadette, byenveni dan nou progranm. Bernadette ozordi i la avek mwan akoz in pas dan en sitiasyon tre, tre sagrinan yer. Yer, lisye in vini, in tir tou son keksoz dan son lakaz. Zot in pran, zot in met dan en tipper pickup, zot in al baskile. Zot in zet tou keksoz sa madanm, ki'n kraze par morso, e i annan menm bann ki pa kapab servi ditou ankor. Sa madanm i travay tre dir, parey nou tou Seselwa nou fer, nou travay pour nou ganny nou pti keksoz. I pa akseptab bann konportman koumsa. E mon demande si nou gouvernman i toler bann keksoz parey. Mon pa pou koz tro bokou, mon a les Madanm Cadeau rakont zot son zistwar li menm. Bernadette, rakont nou ki'n arive. Madanm Cadeau isi. Yer letan mon'n ariv kot mwan, mon'n war pickup pe baskil tou mon bann keksoz dan bor semen. E ler mon'n gete, mon demande, e mon al war mon DA, mon DA i dir avek mwan koumsa pourdir i pa pou kapab asiste mwan, akoz mon keksoz i prive, mon lakaz i prive. Be Madanm Cadeau, kote ou ape reste aprezan la? Pour le moman la, mon pe reste anba en langar. Be DA, oubyen ou distrik, more precisely distrik Au Cap, eski zot pe fer okenn fason pour zot ed ou, pour zot donn ou en landrwa pour reste? Dapre konpran, ou annan en vye papa 70an osi. Non, DA in dir mwan fran dan mon figir pourdir i pa pe kapab ed mwan, akoz mon lakaz pa HFC, mon pa'n pran loan gouvernman, e mon lakaz pa'n brile. Zot ti pou asiste mwan si mon ti HFC, e si mon lakaz ti'n brile, la zot ti ava asiste mwan. Pour le moman, zot pa pou kapab fer nanryen pour mwan. Mon'n demann ek DA, mon dir, be mon pou al dormi anba sa pye karanbol kot zot in devid tou mon keksoz, ek en papa 70an? I reponn mwan wi. Ou devret dormi anba pye karanbol? Wi. Be rakont nou en pti git sa zafer ankour. Eski ou'n deza ganny okenn somonn pour al aparet ankour? Mon pa'n zanmen ganny okenn somonn pour al aparet ankour. Be selman sa lisye li, i dir ek mwan koumsa somonn in sorti, mwan mon pa'n vin ankour. Mwan zanmen mon'n resevwar okenn somonn ki mon'n sinyen pour mwan al ankour. Ok. Savedir bezwen annan en dimoun par la ki pa'n fer son louvraz byen. Egzakteman. Be Madanm Cadeau, ou bann keksoz, se rakont nou, les piblik konnen, akoz sanmenm sa nou'n fer sa progranm nou, pour nou les piblik konnen ki pe arive dan nou pei. Eski ou bann keksoz in ganny andomaze, ou kapab servi ankor? Eksplik nou, rakont nou en pe. E laplipar mon bann keksoz, mon pa kapab servi ankor. Zot in kraz tou? E tou keksoz in kraze. E rakont nou, rakont Seselwa, rakont piblik, ki mannyer ou ti fer pour ou kapab fer ou lakaz, ki mannyer, ou ti pran en loan, ouswa ou'n debrouy? Mon pa'n zanmen pran loan. Depi laz 19an mon'n al lo zil, mon'n travay. Mon ti annan en piti, mon'n travay ziska ler mon'n ganny fer mon lakaz, ganny tou mon keksoz avek mon kouraz. Be alors DA i dir ou i pa kapab ed ou? I dir mwan i pa pou kapab ed mwan, akoz mon pa dan bann zafer gouvernman. Be ou'n apros okenn lezot lazans gouvernman pour sey rod okenn led? Pour le moman non. Ler mon'n al kot DA, in dir ek mwan koumsa i pa pe kapab asiste mwan, e akoz i sel landrwa dan ou distrik ki ou bezwen aprose premye pa. E ler in dir mwan sa, akoz ler mon'n vini, mon'n get tou mon bann keksoz, si mon pa ti en dimoun ki pa ti debout ek Bondye for lo mon de lipye, mon ti'n sape, mon ti'n tonm en latak, mon ti'n mor. Ler ou debout ek Bondye for, Bondye i ed ou. Ok. Prezan mon pa ankor apros okenn landrwa ankor. Sa mon bann frer, konbyen letan ou'n reste dan sa landrwa, ki finalman zot in met ou deor dan en fason koumsa, zot in pran tou keksoz, zot in zete? I annan 42an depi ler mon dan sa landrwa. 42an. Donk ti napa okenn drwa lo sa later, ouswa ki mannyer? Sa later i ti deza vann par en frer. Ok. Ti deza vann par en frer. Ler in dekouver pourdir sa frer pa kapab fer lavant later, la keksoz in reste koumsa menm. La prezan lot frer in mor, prezan en lot dimoun par deryer sa ki pe rod sa landrwa pour li ganny sa. Ok. Prezan zafer in arive, zot in met ou deor. Egzakteman, parey ou pe dir. Mon bann frer ek ser, sa i en zistwar ki tre, tre, tre tousan. Nou pa kapab toulezour asize, viv dan en sosyete kot nou get nou frer ek nou ser ganny trete koumsa. Detrwa semenn pase, mon ti adres en sitiasyon Anse Aux Pins kot en fanmir ki zot lakaz ti'n brile aplat ater. E ti annan en pti zanfan 3an osi ki ti involve dan sitiasyon, pe dormi lo en lans toulezour. DA osi laba ti dir mwan zot pa kapab ede. Me mon demann mon lekor, mon demann nou Prezidan, Msye Michel, eski sanmenm sa sosyete ki ou ape dir Seselwa ou'n kree pour nou? Sanmenm sa en leker ki ou annan pour tou Seselwa? Sorry, sanmenm sa ki ou apele ou annan en leker pour tou Seselwa? Si ou ti vreman annan en leker pour tou Seselwa, mon devret krwar pourdir ou devret apros ou bann civil servants ki devret pe donn sa madanm en led, ok, pour fer zot louvraz byen. E bann DA dan bann distrik, nou devret analiz bann sitiasyon, nou devret analiz problenm dimoun. La parey sa madanm, akoz i bezwen reste anba en langar? Eski nou annan en gouvernman ki pou kit nou tou reste anba langar? Annou mazin byen. Fotespere sa madanm byento i a kapab ganny en solisyon pour son problenm. Madanm, mon swet ou bonn sans. Ok? Mon a dir zot mersi pour swiv sa progranm e nou pou donn zot en swivi sa ki pe arive avek sa madanm. Mersi. I am looking for freedom.